Hei. Bola, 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 bola. Cou si ndayu re. Hah? Tipa tam nahu. Maka cek pangaha kalo nanti nahu ke. Boy di sini mori mbei ricu ntau wara dei uma re ricu. Nahu tinek bade. Ina lenga e. Ah, aku wara edam di uma nahu re. Cawar lete pam wara ka. Kone nahu tiwara di ngaha ra nono, au walip di mbeiku nggomi. Hei, eder ke bunga melati weki re. Alao, buip ne meda liro atau bune nggomi ke ricu? Hah? Oh, ake pa mpanga sadafi re. Sawatip da nggomi mpanga lenga, wa'ur mpanga ulu si au wali mpanga to'i kone mpanga na'e ko wa'ur iu ma nahu. Piti raka di doro lenga na lao di wuba si. Ede ra aina, wa'ur romop nahu ma iu, ai wali nggomi wali. Ti tahon lenga, ti raso lokomu. Mai doho ta ara ke. Mai e. Hah? Mai doho ta ara ke. Mai ricu. Nggomi ke lain mai mpanga saruman nahu lenga mai rongga tiop sapatum awa re. Sapatu mone lao jambuta kala kero doho kore ni. Dou mpanga ko ti kani sapatum ndede. Au sapatu isi doho ko lenga cacaru leme lao kancilon si. Tipu wa'u ba ndai ake. Ma alu mpanga kani ijazah ni lenga. Hah. Ncir karawi-rawi ake lenga e. Aina. Mbuntu pahu wara-wara di rima re watip hade wali dou re. Hah? Aina, ncir karawi, karawi mpanga ake. Au wali mpanga Honda kani. Ti morim re. Nggara made lao mpanga ne raka la lalo edep di baem ni. Ndede. Ncir mpanga ku ndede se. Kacamata mu ke re. Ke, ke, syukur da mpanga nahu bune ntoin nggomi re. Ha, dunia. Na loa pa mai mpanga sadafi ara uma nahu re. Nahu wa'ur pensiun si ampo den tampu'u. Ah, kepala made ra ngupa re. Ha, ana doho e.